Onon hooreeɓe jogiiɓe darnde mawnde, onon jogiiɓe baawɗe ley leñol pulaaku ngol, kaɓɓentine ndee ɗoo nokkuure, piyen dabare no waɗi fuu day cuuɗi darnaaɗi, cuuɗi baawɗi wallude ɗemngal ngal. A jannga, janngina ɓiɓɓe ma, min mi jannga, mi janngina ɓiɓɓe am. Tewten ndu nen no fay mo wonaa leñol pulaaku ngol, kay ndu naata waawa jannga. Sala ɗemngal meɗen ngal na yaaji, so ngal heɓii semmbe, ten keɓii semmbe. Annditen so ngal saamii du fuu annda en caami, en keddorike haala tan. Nen no banndiraaɓe am fulɓe tedduɓe, mi hollo nokkuure wootere tan oɗon paama. Hoɗum waɗi de so en njii raneeɓe ɓe, ɓe mbiyeten tuubaakuuɓe ɓe, na kaɓɓani ɗemngal mumen fay ɗo ngalaa ngal jannge? Ana anndi nafa gonɗo e ley muuɗum. Wiyeteeɓe Angele ɓe, ko waɗde so ana kaɓɓani fay ɗo ngalaa ɗo, ana njaana piya dabare no watte faa ɗemngal mumen ngal jannge, to hoɗum milduɗaa ɗum? Njiiɗaa ley maggal fuu en kiiliraaɓe tan, so Alla so en njanngi ɗemngal mumen yaajam. So ɗemngal mumen yaaji no wayi fuu keɓan semmbe. Noon ɗo yehi fuu wa nan ɗo hono yetti ko wuro mum. Sabu iwan illa naarde Mali arande, faa yetto yaltirde Mali. A tawan dammugal fuu ngal yetti so ɗemngal mum winndi lantaago neɗɗo hoto woni ley ɗo ana anndi. Nokkuure yeeyde fuu nde yetti lantaago ɗum yeeyete ley ɗo, so ƴeewi dow to tan yiyan. Ana anndi ɗum woni ko winndi. Barkina pullo ana wiye gawsi beeɗi. Ene hakkille ana yaaka haaldata fay gooto, ana anndi ko woni yeeso muɗum yaade. Iwa ngenndi muɗum wara leydi meɗen, tilo iwa leydi men, hoota leydi muɗum. Kana wani ɗo hono iwa leydi mum, sabu ɗo wardi fuu ngattana ɗum hakkille. A tawan won ko yiyata yeeso mum ko haaldata e muɗum yaade. Wonaa neɗɗo ka, ko winndaa yeeso mum ɗum no haalde muɗum. Maani yaaru ga. Maani ay ga kaanɗaa wardude. Maani ɗum woni ko heɓete ley ɗo. Maani ɗum woni ko woni ley ndu suudu. Maani ɗum galle maanijo. Maani so suudu maaniiru kaajaɗaa, sa seltiri ɗo a rewran to, a wardan gadi njottoɗaa ɗo. Aɗa winndi yeeso lantaako neɗɗo ana tayki tan a yiya. Nden no ɗum wonno pamarel e ley muɗum sen wona ɗum. Sa yi'i ana duñƴe ɗemngal mum ngal yaaje, jannge, ko heewi ana e ley muɗum. Nden no pulaaku, ngaɗnen ɗemngal men ngal enen du tinnaare. Nanngire ngal juuɗe ɗiɗi, duñƴe ngal nabba. Saabu no cofe njiiɗi sirgaade ni. Nde mobilaaji njiiɗo fay so essence walaa doggan tan. Kammu maani so nini ko ngartan kesi.